Timur, bagian timur, ya, ari ini berat. Kune, kene aku. Renye ini geh ara roa, roa drop kena kudi. 1 menit terone, kite dene. Renye, Pak? Renye geh kedue, pertama mulo. Pertama kip ne jalan a. Renye niro tulung jema. Niro tulung, geh kedue renye, geh atu-atu si kul mana renye. Aku ini lah tukul ini. Pas ni? Oh, aku ni ngeri. Gelombang ini kena sekitar 1 meter setengah ara kene. Gelombang, gelombang. Oh, gelombang ku atas. Oh. Si so ino, si nekik ino, kene aku, tanya aku lah. Oh. Karena aku i lah ni, kene aku, aku murai ko. Berarti Bapak, gerale? Hah? Berarti Bapak, gerale? Irfan sara, Irfan sara, si Irfan si gere demu no. Irfan urang si, Pak? Ya, urang ini, urang Bebesen. Kire urang Bebesen. Panglong ya, urang Panglong, Bebesen. Panglong, anu, ya. Panglong. Panglong. Ike gere salah aku daerah ku Polsek, anu, Polsek Bebesen no. Sekitar. Oke. Si nawe ne sa gerale, Pak? Ya, si nawe no, gere anu tu aku gerale. Pokoknya abang ni Irfan no, si nawe no. Abang kandunge, abang kandunge. Isi jemae, Pak, seni? Nge kami julen ku rumah sakit, anu, Puskesmas Bintang. Lain, Pak? Lainnya mamak-mamak niro tulung, kena ngerede akhirnya. Renye beluh kami ara tulu jema urum polisi kone, kami entong. Renye kekanak mulo kami mai, kucaken ari ini. Kusi mai Bapak? Ku sone kami mai. Ku sone, perahu, perahu ini? Gere, gere, i atas sone ni posisi. Bapak i atas? Oh, nge ku atas, kena muniro tulung no nge ara 1 jem. Niro tulung, aku musepit, kene. Oh. Renye kami rai kone. Sahan, Pak? Mamak grup dek. Anu, gecik hana no? Gecik anu, Atu Payung. Konyel, mantan gecik Konyel. Motor hana we? Motore rupe putih. Double cabin. Sekitar lagu apa kayak motore? Oh. We motor. Terjepit, selamat. Oh, selamat. Kekanake ne selamat. Kena niro tulung no, kami rai mien kone. Anu, kami rai kone, kami tegu mien mamak no, nge kerat. Nge kerat no? Nge kerat. Gere bekiding ne berarti? Gere, mesti ara kiding karayo ne. Anu, patah. Patah. Gitu, ya. Patah gitu. Supir motore, Pak? Si motor a nge lewat kuso, we musangka. We le mumerene, anakku urum istriku wan motor, kene, tolong kam pe, kene. Ya, Pak. Renye kami tolong kone, renye kami mai, osah wih. Terus renye ara mutuk mien i Temung ini. Banan, rawan? Rawan, tukang gule. Gerale ni Hamzah. Hamzah. Hamzah urang, Hamzah ini ya pe nge kerat ini. Urum perau renye mai kini, kuso renye no, rumah sakit. Sahan julene, Pak? Pake ini no, si beperau. Masyarakat ni? Masyarakat? Masyarakat. Motor ini. APV sine. Ya, kakak si kami mai ku bur no. Ku bur no. Banyak, Pak? Itu yang Temung mah pas. Ya. Si mai hana pelin, Pak, berarti? Umah, motor ara? Motor, Honda sara. Motor apa, Pak? Umah anu, umah pantauan perikanan. Kami sih, Pak. Motore hana, Pak? Hah? Motore hana, Pak? Ke gere salah aku, motor lagu ini, motor a. Bekabin a. Kabin a. Ini motor kertas. Pick up ke, pokoknya pick up ke, Pak. Ke putih, oya motor ni anu ne, gecik anu ne. Renye, Pak, nama Bapak sahan, Pak? M Saleh. M Saleh, warga si, Pak? Warga Jongok Bathin. Oh. Bapak saksi mata ke? Yes. Berarti jemae engon ke? Oh, anu, si Irfan, si Irfan. Karena Bapak nengon, Bapak untuk nengon. Langsung kuengon. Karena aku gere berani kone, geh atu kul no. Ningko, kene aku, kena tanahnya kone, inti kime hune. We engon tanom? We musangka renye kuso. Irfan a, Pak? Oh, mosop we kuengon, sempur ni wih a. Sempur ni wih a, ngon itu a gere kuengon nentu isi we. Pengajuan, We si jelas, ngeri kul ni atu ne ku atas ne. Berarti si murebahen kayu ya, Pak? Isi. Guru, kini ne, kini ne. Oh, kini ne, kini ne. Kena ku wih ne mulo, kena ke kite weteng. Wayne ke kite ni kan tekam ne. Makin tenggulung rokok. Aku ini kayak gini. Ini pake ini biasa nekik isien, Pak? Oh. Biasa nekik. Nume, aku gerang bayang gentar. Oke. Kadang ara gejala kelam gentar wan umah? Gere ara. Oh, ngeri. Dah ke kelam ke perlu ya, perlu ni. Cek, tidak nih, mesti. Oh, aku lagi gere ara lah, mantap. Gere ara. Tengah doran Bapak ke? Oh. Kan ini kembali banget, banget, punya perlu juga. Tapi ke nengon atu, turah kona, umah mana. Lah, turah hangus, umah mana ni. Ke nengon atu a. Kona, umah. Ini hangus, kan? Hah? Ngerti, hangus ini. Oh.